Zawhana 4:24. Khazohpa cha Thlahpa a châ. A chhytuhpa zy cha Thlahpa nata hmeiseihna ta ama chhy awpa a châ, tah ta. Abeipa Biethai Mara châ rei thei byhnâ patu sa ma sô. Amen. Atahmâ he pakhu pani pa ya. Ama kei na cha a lo. Atu na tha ka yai pa nge siana. A chona peimawh te pa ka yai bi a pa ho na ko sa mo ni. A pa chai cha la ya. Ko ba ri yai na. Ka yai pa a bie phu bie lun dai chi yai ya. A chona ro cha, te cha, ro pa za chu no me sa hli thau. Pi pa dai ya me thau le pa che ba ya. Cha dai a nge the thi lin te ya. Ro pa o cha a chona ro hi cha. A chona ro hi a nge the thi lin te o. Ye nau chu ro ma ta ba ya. Phai thu pi pha. Bi ni ne ro pa ma ta pa phai thu pi pha. A chona ro pa ma ta hi me sa hi chari a ni ba cha. Cha ro pa hi chari ba cha a ma pa tai li ba sa si la. Cho i pa sa li ba. Cha a chona ro cha a li la pa me si cha. Tla tei li yo ta me cho si cha. A nge the no. So la i rei cheu so pa a nau pai tu na ba ya. A chona ro tua a nge the thi ko ba he. U cha tu a chona ro pa, Jisu Krista Samari chanau tha me sai na ya. Ka yai pa a chona u cha Jerusalem dai di cheu ko na be. Ro tai su ta de ke pa a chona dai ti a tlau na. Cha su peimawh te pa a chona peimawh te cha su tai ro tau de a tau ba na. Ta pa bi su ya cha nau nau dai re ya. Abeipa Jisu Krista bie rei pa ka ti ya. Ro tai su tau du chau re ya. Na ho ka ka ti yo ba la hi ya. Ka yai pa hmia kau de tha chhe thi ne mau. Ka yai pa a cho a li thei ne ma hmao. Byhnâ ma tai e. Cha cha byhnâ a tai e ai ta pa me nge po tha e khai. Ka yai bi a na pe e. A zai cho bo cho kut a dai thi thei no be. A mun mai ko le tha chhe thei ne ma hmao ai. Ta pa pa la ru a hne tu yo cha. A si ne sa ta a hne thei ko be he. Ko na le e. Mai tu thei ne ne pa a na a hne dai ya. Fo a pa yo thei e sai thei pa. Cha a ma si a cha. A me nai ni ya cha a chu ya tho kha pa kha a chu cha u si the be. A mai e chu khi o cha a chu ya tho chu cha. Ke ti ya tu nai na na ka he. Tha che thi na a ni he chu pi ya. Cha cha ma ro na u si na cha. Khu sa dai to ra la. A li na ba tu tu ba a tai a tu thi be che sai thi na. To a ni ha. Ma ro na na cha. To kau to pa pa cha. Chau ta si cha pa pa bo hi ya pe tha. A bie bo cha. Li na pa kho le lau to ta kho le si la. A bo si te. Chau ta si to kau to lu pa si cha a khu che tha lu ha cha. Phi pa lu sa. Tha chen he mo kho le ya. De tha thi ne he. He ma bo ni ne tha chen he. Ka ye pa cho ne. De tha thi ne he ya. Te thi ne ka sa ta a ti ya cha. Tha ma chen ne de ne mai ku mai sim mai ku na mai mo sim pe. A che he na che to mai mo sim pe. Mau ha cha. A cho the ko e. Che tu ma na ha ka dai mai se. Cha mai pa tu pa lai ta na cha. A chona dai lu kha pa lo sa tu ka tu me mi e de. Tha me mi. A chona i kha tu ma te tha ma nai, OK. Ha chona bo ya tu nai na na ka hi. Hi a chona ka ye pa a cho thi ne mau hi. De tha thi ne a che hi a. Sa ta de tha no se he nai su ha. Mai mau si che pi de. Tla no tu che de ha cho i no ve. Ha cho i no ve, na chua li me peimawh be. Ka ye me kau dai na. Chua li kau nai me na chua he da to peimawh be. Ka ye pa a mai hnung to chua i ta. Ro kha pa be bo su la, chua mai chai li pa li ho, mai kau si o ye ni me. Mai pa ne ti sao ta mai bi su hu si ta. A to peimawh ha. A ku me ta mai pa se su hu lu. A chai le tha te tau lo ma. Chua yo, a chai le a to peimawh be. A chai chua le li mo ha pa be. Chhâ lei hmei chhâ a peimawh be na sa. Ama pamo khei na ha, ka yei hmei kô lei a peimawh te. Chhao hmei ma chhâ pathi la the a lu the ko e. Ma tha chhâ the chhao the ko na be. A pamo ka yei tho a hi hai ta. Ka yei pa a chhao awpa a châ sa. Pamo khei the hi la. Ka yei pi ya na, na kha na nei chhâ e kha he. Ka ha tho. Tha te he cha. Ke cha cha ti ta lei ya, a chhâ ta mau e, ta be be. A ko la ha me chhao sa. A ko la a lei chai la me chhao sa. Ka yei pa lau pa na sa na sa. A chhao lei aw de du la, na lei lei de ro la. A dai ti he ka yei ta cha u pa lei he na. Ha te a pa su pa sa la sa ta. Tha pa tao na la. Mo he pha me. Thai kha cha nge po tu lo cha. A lei si ha pa lu tha ba ya. Kha. Cha ra cha cha, a na fe ma ta le te. Chhâ ko he. Chhâ chhâ bi a me me bi le la bi ha cha. Ka yei tho pa thi ta. Ka yei tho hi ta ha ri. Mai hnu la ha chhâ i ba ya. Ta ta lei pi lei kha ai pha the be. Ho lo to me lo le lo lo. Na ma mau lo chhâ ta ri pa ta te. Te sa na tu na hai be ni chhâ ri o te. Ka yei pa pa pu pa lei ha a ta ta he. O me mai mau lei lei ha mai ta he. Ki chhâ ta kha lei ha la. Te hau lo chhâ chhâ pa thi ya mu pha the lei lei ya. Ha tho a hi cha su lei thei. A su thei na pa mo to ka yei pa chhao na. Ka hô ka yei lei ka thei chai ni cha. Bu pe pa bu sa lei lei he. Me chhâ tha pha. Ka yei pa a chhao cha a peimawh te ha. Su tai dei pa ho. Hro hra tai nge tai dei pa ni a. A yei o be, a bo o be. Na mo na mai ko. Cha sa ta ni he tim pa bu the ni na. Tha pa bu he a. E chhao tu ha a lei se. Le ha ta me chhao e. A ba na na ka hi si le so pa so tha bo, ka ya he ki le ka bi ri ni ko me pa tai sa tho ko ho, pa kho sa tho ko do. Ri o pa so ka le so a mo tha u la, mai ku yo ma, ma tai ri na. Ta be a ta dai tha bo ho. Cha li sa pha the be. He la mo to ko na yo me o je ni ne. A ma ho tho ma thai na ki ni ki yo ta o ha. Hai pe mo ta u sa. Ka ye pa a tai tu thi tu a ai le. Abeipa ta u tha li mai na thi ho yo. Ha ti ya. A mau sei to ma, ma pa ho yo pa ho thu to ma. Ha ta pha be. Ma ka ye pa sa ri li na. Ka ye pa a chhao na pa mi mo sa li na. A cha. U thei pakha me ko dai de u thei me sai ne o. Mai pa su sei me tu. Ma ku yo ta cha mi sei te. O je he ne be. Cha me ho la ne ba le ta me e le la. O ye ne be ka ye pa a ma me ko dai chi ni ya. U cha li ya. A ma ka ye ma na ko pa du ha ti o ha, chi chiu ta o cha, ta be he, na mai nai tai ma khai de me mo tha pha. O ka ye pa ta u pi ma ta ti mai be he ho. A mau khi jo, a sa se me lo, bi ri jo. Tu ta ni se, a ma he mo ku ta le ta chhâ ta le o te. Chhâ ta le o tha ti ha ti a u la ku. A ma mau ta cha mau pa ye ne he. Ha ti ha cha pha be, tu cha. Me ti ya ma pa tha peimawh. Me ne ne. Ka ye pa a chhao o cha, a ma nau pai ni jo, ma pa chhao rao ni jo, ki hmang na kha, khai ri thi ka o. O cha, a ma nau pai na pa chhao rao o cha, thai pa chhao bia. A cha tu cha ru, cha ti cha ru a, cha ti cha o ru, a chi la ha pa chhao li la, a ti la. Ka ye re pa fe sa la. Cha tu dai su cha, mai pa tu thi sa, ka ye bu a tai tu thi ja, bu kha ta la pa chhao tha la. A be pa ka, a pa chhao ka ti hi ri na pe thi la, ta pa to, khe ma khai. Ke pa chhao ha. A ta le pa chhao thi tha sa, ta hi na pa chhao kai. Do tho tho ma chai a peimawh the lo. Ta le ya Abeipa ta ma sau kha u. So sa mo le mai mai ho. Ta tu tu ni si. Mo lo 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 ta chhao. Ta mau si je. So sa ri li na. Bo hla kha kho na ne. A se kha kho na ta se kha kho la sa la. Ta ye pa na mai hnu na ha do peimawh. Sa na ri li ne he ba. Na pa si sa ri ha ta peimawh ya. Ho sa lu pi ya, thai ta chhao ra pi ya, ma mai hnu la ma chhao ha ta. Chhao the ni. Na ho ka hi chhao me ta ti ja mai ba tu me hi ja. Khai pi. Na u tha li ko ma ta mai ha. Bu e nge ja mai o la ka na. Na tu ta ni hnu na pa ho thu ta de ke. Ai, ta ta a se hi ta. Wa pha ta ke ai cho ni, pa ti ti sa pha. Me thau na, ma te ma o pa a sa, ma pa la lai pha me. Nau pai na tho, ka ro ka mai pa si tha. Ai si tha pa, pa ro pa si pa de o pa se ne ya. Kha lei sa, a parao thei na, a kham thei lei kha. Ana tei to ni hi, hi tha chhao ni hi. Ka yei pa chhao ne, ana tei to ni hi. To lei sa, na pa chhao tha. Ana tei he ni hi, ta ma ho. A ma ba no sa. Tha chhao pa ho sa. Ka hu hi na, u hi ya. Tha chhao pa, a me ko le kha, na me chu ma jo te ya, a mai kru pa sai. Ana thu hi, hui ma thei di ai te. Ko to ti lo, a chau dai ma lo ke sa. A ma ha thu khai ba. Chu vi mu se sa e pa mau sa. Chu vi mu se lo so sa ri lo. A kha thei. Lo na mai de o pa si de sen ha. E pe thei li ne ha ya. Tha lo nu pa be tha chen ha. Sa pa mau he. Si cha u lu ta o, yo ka ma u ta o, mai lin ma u ta o nge bro ha. Se tri cho kha tha. Ha lei sa, a pa thai sa tha hi ne. Ka yei pa a chhao ni a peimawh tao tho hi, to sa. Ma sa le hrim pa se mu peimawh te mu na. O ka yei pa, ta ba u te nau lo tla tu te ni si yo. Te nau lo, tla che mi che mi si cha, o je to cho ko ma. Ma ka yei pa, ka yei le ma ri li ne che. Wa o ka yei pa, a pa o, ta ma u ki sa lei sa. Ana na thei bu na cha. Ka yei pa, u i bu na cha, to, ana na thei ta pa ki pha ta. Thei ma chai khai ta ha. Pa si pa yei cha li ya, pa chai ta ya. A ma chai. A pa si ta ma chai la to na pu me tu ta ni li ya. Ma ma bu me pa vi sa li ya. A ta ta ha ma chai ta ha pa. Na ra ka chu, a chhao na bu ri. Rau na nga sa nei ta o pi ya. Ana pa lau pa na tu yo ma chhao li ne pa. A se pa hi tu yo ma chhao li ne pa. A si yo tha pa pha sa tu ma chhao li ne pa. Ka yei pa a pa chau nau sa che ba ma chhao thei ne hi ya. A bi ya nei bu thi bo nam chau de pa tu sa ma chhao. Amen. A ta ma hi. Bi ta pa li pa li ne ha sa hi ne.